ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܩܬܘܟܘܢ ܚܘܪܙܐ ܣܦܪܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܟܠ ܫܒܘܥܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܩܬܘܟܘܢ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܒܘܣܡܐ. ܐܢ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܩܕ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܩܬܘܟܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣ ܡܠܝܢܐ، ܡܨܝܬܘܢ ܗܡܫܐ ܩܪܝܬܘܢ ܠܢ ܡܢ ܥܕܢܐ ܠܥܕܢܐ، ܥܒܕܚ ܫܘܚܠܦ̈ܐ. ممكن ܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܚܘܒܐ ܩܪܚ ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܣܦܪ̈ܐ، ܡܚܘܒܐ ܝܢܐ ܗܡܙܡܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܣܦܪܝܘܬܐ. ܚܘܒ، ܐܘܦ ܐܝ ܡܨܚ ܡܢ ܥܕܢܐ ܠܥܕܢܐ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܣܦܪܝܘܬܐ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܦܝܕ̈ܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ. ܗܠܒܬ ܢܝܫܝ ܟܠܗ ܢܝܐ ܕܚܕܐ ܣܦܪܝܘܬܐ ܝܠܗ ܩܕܡܝܬܐ ܟܠܗ، ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܐܢ ܠܝܬ ܠܗ ܣܦܪܝܘܬܐ، ܣܦܪܝܘܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܣܦܪܝܘܬܐ ܝܠܗ ܡܚܙܚ ܬܫܥܝܬܐ ܕܠܫܢܢ، ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܘܡܬܢ، ܬܫܥܝܬܐ ܕܣܦܪ̈ܢ، ܟܬܒ̈ܢ، ܩܘܡܝܬ̈ܐ ܕܗܘܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܚܠܡܬ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܓܠܒܝܬ̈ܐ ܘܚܘܣܪܢܐ، ܩܢܝܬ̈ܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܟܬܘܢܝܬ̈ܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܗܘܝܐ، ܓܘ ܡܘܕܝ ܐܓܘܢ̈ܐ ܢܦܝܠܬܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܗܐ ܟܠܗ ܝܠܗ، ܟܬܢܝ ܝܠܗ ܣܦܪܝܘܬܐ. ܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܕܟܬܒܝ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܣܦܪ̈ܝܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܟܬܒ̈ܐ ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܝܘܠܦܢܐ، ܐܝܬܠܗܘܢ ܢܣܝܢܐ، ܒܥܝܢܝܗܝ ܚܙܝܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܩܘܡܝܬ̈ܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܣܦܪ̈ܝܐ ܡܢ ܐܒܗܬܝܗܝ، ܡܢ ܐܒܗ̈ܝܗܝ ܝܠܝܦܐ ܝܢܐ ܐܢܝ، ܐܢܝ ܩܨܬ̈ܐ، ܐܢܝ ܬܪ̈ܝܚܐ، ܐܢܝ ܗܩܝܬ̈ܐ، ܐܢܝ ܟܬܘܢܝܬ̈ܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܘܒܠܬܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܩܝܡܚ ܕܥܪܚ ܠܐܟܕ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܨܠܝܗܝ ܐܟܕܝ̈ܐ ܝܢܐ. ܡܘܕ ܬܗܪ ܬܓܒܪܬܐ، ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ، ܡܘܕ ܬܗܪ ܡܗܕܝܢ̈ܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܘܡܬܢ ܩܝܡܐ، ܩܕ ܡܨܝܐ ܝܢܐ ܟܠܝ، ܘܩܝܡܐ ܝܢܐ ܐܝܬܠܢ ܗܘܝܐ ܕܫܡܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܫܘܠܢ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܝܢܐ ܒܪܝܙܐ، ܫܘܠܢ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܗܘܝܐ ܡܠܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܝܗܝ، ܐܝܢܐ ܬܓܒܪܐ ܝܢܐ، ܗܘܝܪܐ ܝܢܐ، ܐܦܢ ܕܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܚܝܐ ܝܢܐ ܠܙܩܝܦܐ، ܥܒܝܕܢ ܝܢܐ ܙܠܝܡ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܝܬ ܣܝܣܬܝܡܐ، ܐܝܬ ܩܢܘܢ، ܓܪܓ ܡܨܝܬܚ ܠܩܢܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܐܝܬܢ constitution، ܒܪܚܫܚ ܒconstitution، ܒܪܚܫܚ ܒܪܝܙܐ، ܒܩܢܘܢ. ܐܢ ܠܐ ܐܙܚ ܩܢܘܢ، ܗܘܝܐ ܝܘܚ ܕܪܩܘܒܠ ܕܩܢܘܢ. ܠܐ ܝܘܚ ܦܝܫܐ ܩܘܒܠܐ ܐܝܟ ܨܦܝܝ ܥܡܪ̈ܢܐ، ܨܦܝܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܬܪܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܙܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܟܘܕܝ ܗܘܘ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܡܚܒܝ، ܒܥܝ ܗܘܘ ܚܐܪܘܬܐ ܕܓܢܗ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܒܥܝ ܗܘܘ. ܠܐ ܗܘܝܐ. ܐܝܢܐ ܚܙܝܡܘܢ ܐܡܦܪܛܘܪܘܬܐ ܕܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܚܕܟܡܐ ܐܠܦ̈ܐ ܫܢ̈ܐ، ܕܚܫܬܐ ܝܠܗ ܠܩܕܡܐ ܙܘܒܛܢ ܗܘܢܐ، ܬܓܒܪ ܗܘܢܐ، ܡܗܘܕܝ ܗܘܢܐ. ܚܕܐ ܐܡܦܪܛܘܪܘܬܐ ܡܥܓܒܢܬܐ، ܢܘܟܪܝܐ، ܐܕܝܘܡ super powers ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܟܐ ܗܡܙܡܝ ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܢܝ ܡܚܙܘܝܐ ܩܕ ܡܘܕ ܬܗܪ ܐܗܐ، ܐܢܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܘܕ ܝܘܠܦܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܡܘܕ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܐܝܟܐ ܦܝܫܚ ܐܕܝܘܡ؟ ܐܝܬܠܢ ܐܚܟܝ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܢ ܟܬܒ̈ܐ ܙܐ ܒܥܝܚ ܡܚܚ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ، ܡܣܒܒ ܣܢܝܩܘܬܐ ܕܙܘܙܐ، ܣܢܝܩܘܬܐ ܕܐܗܘܠ، ܘܗܝܪܬܐ ܠܝܬܢ، ܟܠ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ ܝܠܗ، ܐܬ ܐܝܬܠܝ ܝܘܠܦܢܐ ܒܫܩܠܐ ܒܪܚܫܐ، ܘܥܒܪܐ ܓܘ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܒܫܪܐ ܠܓܘ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܗܘ ܚܝܠܐ ܕܒܣܦܪܚ ܗܘܐ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܕܓܪܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܩܕ ܩܝܡܝ ܐܬܝ ܝܗܒܝ ܝܘܬܪܢܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܒܪܚܩܐ ܝܢܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܒܣܩܕܐ ܝܢܐ، ܗܠܒܬ ܠܐ ܝܠܗ ܗܣܢܝ. ܐܝܡܢ ܕܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܢܦܝܠܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܗܕܟܐ ܐܚܘܠܬ̈ܐ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܩܝܡܝ، ܒܥܝܐ ܠܗ ܚܡܠܬܐ، ܒܥܝܐ ܠܗ ܣܒܪܬܐ، ܒܥܝܐ ܠܗ ܡܪܚܡܢܘܬܐ، ܒܥܝܐ ܠܗ، ܝܗܒܚ ܫܩܠܚ ܥܡ ܐܘܕܠܐ، ܠܐ ܪܚܩܚ ܡܢ ܐܘܕܠܐ، ܠܐ ܣܢܚ ܠܗ ܡܠܬܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܚܬܘ̈ܬܝ ܓܪܓ ܩܪܒܢܚ، ܟܠܢ ܦܠܚܚ ܥܡ ܐܘܕܠܐ ܩܕ ܟܠܢ ܦܝܕܐ ܐܝܬܢ. ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܬܝ، ܐܢܐ ܩܬܝ ܒܥܝܢ. ܠܐ، ܟܠܢ ܥܡ ܐܘܕܠܐ ܦܠܚܚ، ܩܬܘܟ ܙܐ ܒܬ ܗܘܐ ܦܝܕܐ، ܩܬܟܝ ܙܐ ܒܬ ܗܘܐ ܦܝܕܐ، ܩܬܝ ܙܐ ܒܬ ܗܘܐ ܦܝܕܐ. ܐܝܢܐ ܟܠܢ ܓܪܓ ܥܡ ܐܘܕܠܐ ܦܠܚܚ. ܡܨܝܬܚ، ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܗܘܢܢܐ ܝܠܗ، ܓܪܓ ܡܨܝܬܚ ܠܐܢܫܐ ܗܘܢܢܐ، ܐܢܫܐ ܡܗܕܝܢܐ. ܕܒܩܚ ܐܝܩܪܐ ܕܟܗܢ̈ܢ، ܕܒܩܚ ܐܝܩܪܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܓܘܪ̈ܐ ܐܘܦ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܠܐ ܗܪ ܐܚܟܝ ܚܙܚ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܚܠܛܐ، ܪܦܚ ܠܗ، ܐܙܠ، ܟܡܟܡܚ ܠܗ، ܡܢ ܩܕܡ ܥܝܢܢ ܬܠܩ. ܠܐ، ܓܪܓ ܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܙܐ، ممكن ܓܘ ܚܕ ܐܚܘܠ ܢܦܝܠܐ ܝܠܗ ܕܚܝܘܬܐ، ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܥܒܕܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܢܢ̈ܐ ܙܐ ܬܠܩܝ ܠܗ ܓܢܗ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܐܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܢܢ̈ܐ، ܟܐ ܠܐ ܫܒܩܝ ܐܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܗܝ ܐܘܡܬܐ ܬܠܩܝ، ܟܐ ܡܝܬܝ ܠܗܘܢ، ܐܝܬܢ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܡܕܪܙܝ ܠܗܘܢ، ܒܚܘܒܐ، ܒܫܠܡܐ، ܠܐ ܒܕܘܪܫܐ، ܠܐ ܒܨܘܪ̈ܝܬܐ، ܠܐ ܒܡܚܝܬܐ، ܠܐ، ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܝܗܒܝ ܦܝܕܐ. ܐܕܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܪܐ، ܗܘ ܕܪܐ ܕܚܝܠܐ، ܕܪܐ ܕܗܘܢܐ ܝܠܗ. ܗܘܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܗܘܢܐ ܝܢܐ ܐܢ ܣܛܘܟܣ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ، ܒܣܝܡ̈ܐ، ܕܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܡܨܝܐ ܡܫܟܚܐ ܠܗܘܢ، ܬܚܡܢܐ ܠܗܘܢ، ܘܡܦܠܚܐ ܠܗܘܢ، ܘܩܒܠܐ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܗܠܒܬ ܐܦܢ ܕܐܢܐ ܚܕܟܐ ܒܪܚܩܐ ܝܘܢ ܡܢ ܕܗܘ ܚܘܪܙܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ، ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܡܪܫܬܐ، ܐܘܦ ܓܘ ܣܦܪܝܘܬܐ ܟܐ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܕܗܡܙܡܚ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܠܗܐ ܒܬ ܗܝܪ ܠܗ ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܠܗܐ، ܐܚܢܢ ܡܫܝܚܐ ܩܘܒܠܐ ܝܘܚ، ܒܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܩܘܒܠܐ ܝܘܚ، ܘܡܘܫܚܕܐ ܝܘܚ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ، ܡܘܫܚܕܐ ܝܘܚ ܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܦܪܘܩܢ، ܘܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܗܘܝܪܢ ܝܠܗ ܗܠ ܐܕܝܐ، ܬܘܓܒܪܢ ܝܠܗ ܐܦܢ ܕܩܘܒܠܚ ܟܬܘܢܝܬ̈ܐ ܘܙܗܡܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܟܐ ܡܝܬܝ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܓܘ ܚܕ ܡܠܬ. ܐܠܗܐ ܟܐ ܡܢܦܠ ܠܗܘܢ ܡܠܟܘ̈ܬܐ ܘܟܐ ܡܩܝܡ ܠܗܘܢ ܙܐ ܡܠܟܘ̈ܬܐ. ܘܗܕܟܐ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ، history repeats itself ܟܐ ܬܢܝ ܠܗ. ܬܫܥܝܬܐ ܗܡܫܐ ܟܐ ܚܕܬܐ ܠܬܫܥܝܬܐ. ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܩܫܝܫܐ ܢܝܢܘܣ ܡܩܕܣܢܝܐ، ܕܐܡܪ ܠܗ ܝܠܦܚ ܝܢ ܠܐ ܝܠܦܚ ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܢ، ܚܘܪܙܐ ܒܕܥܒܪ ܚܙܝܬܘܢ، ܒܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܢܕܪܫ ܒܪܚܫܐ ܝܘܚ ܠܩܕܡܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕܐ ܟܬܝܒܬܐ ܐܚܪܬܐ ܒܫܡܐ ܕܣܬܐ ܕܚܝܘܛܐ ܕܚܢܝܡ̈ܐ. ܒܦܣܣܐ ܡܢ ܩܫܝܫܐ ܢܝܢܘܣ، ܫܘܦ ܕܚܢܝܡ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܡܦܠܘܚܐ ܝܘܚ ܡܪ̈ܬܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ، ܠܫܢܐ ܚܠܝܐ ܕܝܡܝ ܛܥܡܗ ܒܣܝܡܐ ܒܦܘܡܝ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܣܝܐ ܣܪܓܘܢ ܓܝܘܪܓܝܣ. ܐܚܢܢ ܓܪܘܒܐ ܝܘܚ ܡܝܬܚ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܝܢ ܡܫܘܚܝ̈ܬܐ ܡܢ ܓܘܢܩ̈ܐ ܘܚܡ̈ܬܢ، ܐܢܝ ܕܫܪܘܝܐ ܝܢܐ ܒܟܬܒܐ ܗܕܟܐ ܟܬܝܒ̈ܬܐ، ܩܕ ܡܨܚ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܪܘܚܐ ܗܓܟܚ ܠܗ، ܐܢ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܝ ܒܫܡܝܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܛܝܡܘܢܐ ܘܐܝܩܪܐ ܡܬܒܝܚ ܠܟܬܝܒ̈ܬܐ ܒܩܪܝܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ. ܚܪܬܐ ܒܬ ܫܡܥܚ ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܗܩܝܬܐ، ܚܕܐ ܗܩܝܬ ܒܫܡܐ ܕܪܝܓܝܢܐ ܘܐܢܕܝܢܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܕܫܪܢ، ܐܗܐ ܫܟܠܐ ܟܠ ܟܡܐ ܕܙܥܘܪܐ ܙܐ ܗܘܝ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܡܚܙܢ ܠܗ، ܝܠܗ ܕܣܬܐ ܕܡܪ̈ܬܐ، ܕܣܬܐ ܕܚܝܘܛܐ ܕܡܪ̈ܬܐ ܕܝܘܢܟܪܣ. ܚܘܬܗ ܐܝܬܢ ܣܝܩܘܡܐ 1930، ܫܢܬܐ ܕ1930. ܗܘ ܣܦܪܙܒܢܐ ܕܩܫܝܫܐ ܢܝܢܘܣ ܥܠܘܗ ܗܓܘܝܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܣܬܐ، ܝܠܗ 1931، ܒܫܡܐ ܕܐܬܘܪ. ܗܕܟܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ: ܢܩܒ̈ܐ ܝܢܐ ܦܠܓܐ ܕܒܪܢܫܘܬܐ. ܒܕܪܐ ܥܬܝܩܐ ܟܐ ܚܫܒܝ ܗܘܘ ܕܫܘܠܫܘܠܐ ܫܘܬܦܝܐ ܘܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܕܐܘܪ̈ܙܐ، ܘܢܩܒ̈ܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܕܦܝܫܝ ܓܘ ܒܝܬܐ ܘܡܛܝ ܥܠ ܝܠܕ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܒܫܘܚܠܦܐ ܕܙܒܢܐ ܟܠܗ ܪܓܫ ܠܗܘܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܥܠ ܡܨܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܐܝܬ ܓܘ ܢܩܒ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܒܠܟܐ ܗܪ ܠܐ ܡܫܟܚܝ ܓܘ ܟܘܚܐ ܐܘܪܙܐ. ܚܕ ܡܢ ܫܘܠܢ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܕܝܡܬ̈ܢ ܒܕܥܒܪ ܝܗܘܐ ܥܒܘܕܘܬܐ ܩܫܝܐ ܘܡܪܐ ܟܪ ܓܘ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܟܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܩܪܝܐ ܕܣܬܐ ܕܚܝܘܛܐ. ܒܟܠ ܡܕܝܢܬܐ ܓܘ ܐܘܡܪ̈ܢܐ ܝܢ ܡܘܬܒ̈ܐ ܕܡܠܬ، ܒܟܬܬ̈ܐ ܟܫܝܪ̈ܐ ܘܛܢܢ̈ܐ ܟܐ ܓܡܥܝ ܗܘܘ ܠܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܐܘܕܠܐ ܒܡܪܝܙܝܬܐ ܗܘܢܢܐ، ܟܐ ܣܢܕܝ ܗܘܘ ܠܥܒܘܕܘܬܐ ܪܘܚܢܝܐ ܝܢ ܐܘܡܬܢܝܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ ܫܘܬܦܘܬܐ ܘܡܕܝܢܬܐ. ܒܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܒܘܠܓܢܐ ܕܚܝܘܛܐ ܘܡܪܝܙܬܐ ܕܒܙܪ، ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܙܒܢܬܐ، ܙܒܢܬܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܙܒܢܬܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܘܫܪܟܐ، ܐܠܐ ܟܐ ܡܚܙܝ ܗܘܘ ܕܥܡܐ ܥܡ ܐܘܪ̈ܙܐ ܦܠܚܢ̈ܐ ܝܢܐ ܘܐܝܬ ܠܗܘܢ ܣܗܡܐ ܒܡܢܬܝܬܐ ܕܢܝܫܐ ܥܠܝܐ. ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܠܒܠܝ ܝܠܗ ܠܦܘܠܚܢܐ ܩܫܝܐ ܕܝܡܝ ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܒܟܬܬ̈ܐ ܓܘ ܒܝܬ ܡܘܬܒܐ ܕܐܗܘܙ، ܕܒܡܘܬ ܚܘܒܐ ܚܝܡܐ ܘܟܠܫܬܐ ܕܠܐ ܫܪܫܝܬܐ ܟܐ ܗܕܪܝ ܗܘܘ ܡܐܟܘܠܝܬ̈ܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܙܒܢܬܐ ܕܡܙܝܕܝ ܗܘܘ ܠܕܘܠܬܐ ܕܒܝܬܐ ܕܡܠܬ. ܐܕܝܘܡ ܙܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܝܟ ܚܕ ܩܫܐ ܓܫܘܩܐ ܝܘܢ ܠܫܘܬܦܘܬܐ ܕܡܪ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܕܙܘܕܐ ܡܢ ܟܠ ܚܕܐ ܕܣܬܐ ܐܚܪܬܐ ܒܓܕ ܝܢܐ ܓܘ ܫܘܠܐ، ܘܒܟܠ ܐܘܪܚܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܢܐ ܕܐܟܝ ܩܢܝ ܙܘܙ̈ܐ ܩܕ ܡܨܝ ܡܠܝ ܠܣܢܝܩܘܝܬ̈ܐ ܕܐܢܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܘܐܘܢܐ. ܒܩܪܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ ܒܚܕܐ ܣܦܪ ܝܪܚܐ ܥܬܝܩܐ ܒܫܡܐ ܕܐܬܘܪ ܒܘܬ ܕܣܬܐ ܕܚܝܘܛܐ ܕܚܢܝܡ̈ܐ ܝܢ ܡܪ̈ܬܐ ܕܬܟܐ ܐܪܕܫܝ ܒܝܢܟܪܣ، ܕܐܟܝ ܡܨܝ ܗܘܘ ܕܦܠܚܝ ܘܓܡܥܝ ܐܪ̈ܘܢܐ ܩܐ ܣܢܝܩܐ ܕܡܠܬܢ ܓܘ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܒܫܢܬܐ 1900 ܘ31. ܗܝܓܗ ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܐܗܐ ܓܘܘܒ ܕܝܪܐ ܝܠܗ ܩܬܝܗܝ. ܩܒܠܘܢ ܫܠܡܢ ܡܢ ܣܪܐ ܕܦܝܪܐ ܩܐ ܡܝܘܩܪܬܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܚܬܘ̈ܬܢ ܕܬܟܐ ܕܐܪܕܫܝ. ܐܝܬܠܢ ܛܥܝܢܬܐ ܕܡܢܬܐ ܡܢ ܡܝܘܩܪܘܬܘܟܘܢ ܩܐ ܒܘܬ ܚܘܒܘܟܘܢ ܠܟܣ ܣܢܝܩܐ ܕܡܬܘ̈ܬܐ. ܚܬܘ̈ܬܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܙܘܙܘܟܘܢ ܡܛܐ ܠܗܘܢ ܒܚܕܐ ܥܕܢܐ ܟܡ ܠܚܘܡܬܐ. ܓܡܥ ܕܙܘܙ̈ܐ ܝܗܘܐ 16 ܕܗܒ̈ܐ، ܗܘܐ ܠܗܘܢ 94 ܬܘܡܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܡܘܡܟܢ ܗܘܝܐ ܕܘܠܪ̈ܐ. ܟܠ ܚܕ ܩܒܠܢܐ ܪܝܫܐ 4 ܩܪ̈ܢܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ 4 ܩܪ̈ܢܐ، ܟܐ ܡܨܝܬܘܢ ܬܚܡܢܝܬܘܢ ܚܕ ܙܘܙܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܕܩܪܢܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ. ܛܥܝܢܐ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܓܡܥ ܕܩܒܠܢ̈ܐ ܕܗܝܪܬܐ، ܟܠ ܚܕ ܠܟܠܦܬ ܓܘܪܐ ܒܡܛܝܐ ܝܢܐ 45 ܟܠܦܬ̈ܐ. ܠܡܢ، ܡܢ 94 ܬܘܡܢ̈ܐ ܩܐ 45 ܟܠܦܬ̈ܐ، ܡܛܝܐ ܝܢܐ ܟܠ ܚܕ 4 ܩܪ̈ܢܐ، ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܗܝܪܬܐ ܓܘܪܬܐ ܗܝ ܥܕܢܐ. ܐܚܢܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܝ ܒ1 ܩܪܢ، ܝܡܝ ܟܐ ܡܠܝܐ ܗܘܐ ܚܕ ܩܠܬܐ ܝܡܝܫܝ، ܐܚܟܝ ܒܘܣܪܐ ܟܐ ܙܒܢܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܘܦ ܐܝ ܕܩܪܐ ܗܘܐ 1 ܩܪܢ ܒܘܣܪܐ. ܡܪܐ ܠܚܕ ܟܐܦܬ ܒܘܬ ܩܒܝܪ̈ܘܬܐ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܩܪܝܢܐ، ܐܢܐ ܐܪܒܥܐ ܒܝ̈ܐ ܙܒܝܢܐ ܠܝ ܒ1 ܫܝ، ܐܚܬܘܢ ܡܘܬܪܝܫܐ ܒܚܡܝܬܘܢ. ܡܢ ܣܦܪܙܒܢܐ ܕܐܬܘܪ، ܣܦܪ ܝܪܚܝܐ ܝܠܗ ܐܗܐ، ܡܢܝܢܐ ܕܫܒܥܐ، 15 ܒܫܒܛ 1931. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܕܩܪܢܐ ܕܟܡܐ ܢܩܒ̈ܐ ܛܢܢ̈ܐ ܠܐܘ ܓܒܐ ܕܕܘܢܝܐ، ܕܘܢܝܐ ܓܡܝܥܐ ܡܚܝ ܚܡܛܐ ܘܝܡ ܟܠ ܐܘܪܚܐ ܕܐܝܬ ܓܘ ܡܨܝܬܝܗܝ ܩܢܝ ܙܘܙ̈ܐ ܩܐ ܡܠܝܬܐ ܕܣܢܝܩܘܬܐ ܕܚܬܘ̈ܬܝܗܝ ܘܐܚܘܢܘ̈ܬܝܗܝ ܒܐܗܐ ܓܒܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܬܡܘ ܝܠܦܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܘܒܐ ܘܬܫܠܫܬܐ ܕܕܣܬܐ ܕܚܝܘܛܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܦܚ ܡܢ ܕܘܪ̈ܫܐ ܘܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܟܐ ܡܚܪܒܝ ܠܦܠܛ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܕܐܢܝ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܩܪܢܐ. ܡܢܕܪܫ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐܬܘܪ ܒܘܬ ܐܗܐ ܕܣܬܐ، ܕܐܟܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܗܘܡܙܡܐ ܝܢܐ ܠܐ ܨܦܝܝ ܒܘܬ ܕܝܗ ܘܗܘܝܐ ܝܢܐ ܥܠܬܐ ܕܟܪܒܐ ܘܕܘܪܫܐ. ܕܣܬܐ ܕܚܝܘܛܐ ܕܚܢܝܡ̈ܐ ܕܬܟܐ ܐܪܕܫܝ ܒܝܘܢܟܪܣ ܢܝܘܝܘܪܟ. ܐܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܡܢ ܕܐܗܐ ܣܦܪ ܝܪܚܐ، ܗܕܟܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ، ܣܘܓܘ ܒܟܬܒܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܗ ܣܘܓܘ ܠܢ ܐܬܘܪ. ܒܗܝ ܕܚܩܠܢ̈ܘܟ ܦܬܝܚ̈ܐ ܝܢܐ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܡܠܬܢ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܕܡܪܝܐ ܒܬ ܗܝܪ ܠܘܟܘܢ ܒܦܘܠܚܢܘܟܘܢ ܛܒܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܠܐ ܡܚܦܠܬ ܠܒܨܡܘܢܐ ܐܗܐ ܒܥܘܬܢ. ܣܒܒ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܬܘܢܝܬܐ ܕܚܕܟܡܐ ܡܪ̈ܬܐ ܝܢ ܚܢܝܡ̈ܐ ܕܡܬܘ̈ܬܢ ܕܝܢܐ ܒܝܘܢܟܪܣ ܘܓܘ ܩܘܠܘܢܝܐ ܒܫܒܒܘܬܢ، ܩܕ ܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܡܥܝܬ̈ܐ ܘܚܘܫܝܛܝ. ܫܘܬܦܘܬܐ ܗܫ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܠܩܕܡܐ ܒܟܠܗ ܥܡܢܓܘ، ܒܟܠܗ ܢܝܫܘܗ. ܫܘܬܦܘܬܐ ܗܫ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܠܩܕܡܐ ܒܟܠܗ ܢܝܫܘܗ. ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܗܘܝܪ̈ܢܐ ܝܢܐ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܒܝܘܢܟܪܣ. ܗܡܫܐ ܝܢ ܐܡܝܢܐܝܬ ܟܐ ܗܘܝ ܠܢ ܦܫܟܫ̈ܐ ܝܢ ܕܫܢ̈ܐ ܡܢ ܪܒܐ ܡܢܝܗܝ، ܟܕ ܒܝܪܚܐ ܕܥܒܪ ܐܝܬ ܗܘܐ 3 ܕܘܠܪ̈ܐ ܡܢ ܚܢܝܡܐ ܕNew Britain. ܡܢܕܪܫ ܚܙܝܡܘܢ 3 ܕܘܠܪ̈ܐ ܟܡܐ ܡܒܝܢܬܐ ܥܕܢܐ ܓܘܪܬܐ ܗܘܐ. ܕܝܗܘܐ ܐܬܝܐ ܠܣܓܒܘܪܢ، ܐܘܦ ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ ܚܢܝܡ̈ܐ ܝܢ ܡܪ̈ܬܐ ܕܦܝܠܕܠܦܝܐ. ܗܡܫܐ ܟܐ ܗܝܪܝ ܠܢ ܒܕܫܢ̈ܐ. ܐܬܘܪ، ܡܢܝܢܐ ܬܡܢܝܐ، 15 ܐܕܪ 1931. ܗܕܟܐ ܕܦܫܡܬܐ، ܐܗܐ ܡܪܥܐ ܐܡܝܢܐܝܬ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܒܓܘܢ ܕܗܡܙܡܚ ܚܘܪܝ ܒܘܬ ܥܒܘܕܢ ܘܡܟܫܚ ܐܝܕܬ̈ܐ ܡܢ ܦܘܠܚܢܐ. ܐܝܢܐ ܕܥܪܚ ܠܥܒܘܕܘܬܐ ܕܢܩܒ̈ܐ ܒܙܒܢܐ ܕܩܐܡ. ܝܐ ܪܒ، ܐܕܝܐ ܙܐ ܟܐ ܡܨܚ ܗܘܝ ܠܢ ܕܡܝܢܬܐ ܥܠ ܕܣܬܐ ܕܚܝܘܛܐ ܘܥܒܕܢܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܘܕܣܬܐ ܕܚܝܘܛܐ ܘܥܘܕܪܢܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܘܟܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܬܘܓܒܪܬܐ ܒܢܩܒ̈ܐ ܕܠܚܘܬܐ ܕܐܘܪ̈ܙܐ ܓܘ ܫܘܠܐ. ܒܠܟܐ ܬܢܝܬܘܢ ܙܒܢܐ ܫܘܚܠܦܐ ܝܠܗ، ܐܕܝܐ ܟܠܗ ܒܠܝܓ̈ܐ ܝܢܐ. ܟܠ ܒܟܬܐ ܐܚܟܝ ܟܐ ܡܨܝܐ ܡܛܝܐ ܥܠ ܒܝܬܗ ܘܟܠܦܬܗ، ܠܝܬ ܥܕܢܐ ܩܐ ܥܒܘܕܘܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܗܐ، ܗܠ ܚܕ ܣܗܡܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܓܪܓ ܕܡܫܟܚܚ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܩܕ ܢܩܒ̈ܐ ܥܒܪܝ ܓܘ ܫܘܠܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܘܡܨܝ ܡܠܝ ܠܒܨܘܪܘܬܐ ܕܦܘܠܚܢܐ ܕܐܘܪ̈ܙܐ. ܠܐܟܐ ܐܝܬ ܟܡܐ ܡܚܫܚܝܬ̈ܐ. ܚܕ، ܝܗܒܚ ܦܪܣܬ ܩܐ ܢܩܒ̈ܐ ܘܛܠܒܚ ܡܢܝܗܝ ܕܒܚܕܟܡܐ ܚܘܪ̈ܙܐ ܐܢܝ ܗܘܝ ܡܫܬܐܠܢ̈ܐ ܘܡܪܝܙܝ ܘܬܓܒܪܝ ܠܟܠ ܡܢܕܝ ܠܙܡ. ܐܝܬ ܪܒܐ ܒܟܬܬ̈ܐ ܒܫܪ̈ܢܐ ܕܐܝܡܢ ܡܫܟܚܝ ܕܘܟܐ ܘܥܕܢܐ ܒܬ ܡܚܙܝ ܒܝܘܠܦܢܐ ܘܡܨܝܬܐ ܘܪܘܚܐ ܕܦܘܠܚܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܒܨܘܪܐ ܡܢ ܟܘܚܐ ܐܘܪܙܐ. ܪܒܝܢ، ܨܝܪܢ، ܡܠܠܢ ܘܟܬܒܢ ܡܢ ܢܩܒ̈ܐ، ܐܢ ܚܙܝ ܕܐܝܬ ܦܪܣܬ ܩܬܝܗܝ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܙܘܒܛܢܐ ܒܐܘܪ̈ܙܐ، ܙܘܕܐ ܒܬ ܦܠܛܝ ܠܦܬܐ ܘܒܬ ܦܝܫܝ ܚܙܝܐ. ܕܬܪܝ، ܛܠܒܚ ܡܢ ܡܪ̈ܘܬܐ ܕܟܠ ܚܕܐ ܡܨܝܬܐ ܕܗܝܪܝ ܠܚܡ̈ܬܢ ܘܠܟܠ̈ܬܢ ܓܝܠ ܘܓܪܫܝ ܠܗܘܢ ܓܘ ܫܘܠܐ ܘܡܠܦܝ ܠܗܘܢ. ܐܝܡܢ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܫܘܦܪܐ ܕܫܘܠܢ̈ܐ ܕܣܟܠܐ ܕܒܟܬܬ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܓܘ ܒܝܬ ܚܙܘܢ̈ܐ ܕܐܬܪܐ، ܒܩܘܪܐ ܝܘܚ ܡܢ ܓܢܢ، ܢܩܒ̈ܐ ܕܝܢ ܡܢ ܐܝܢܝ ܒܨܘܪܐ ܝܢܐ؟ ܩܡܘܕܝ ܒܢܬ̈ܐ ܘܒܟܬܬ̈ܐ ܕܝܢ ܙܐ ܠܐ ܡܬܒܝ ܥܕܢܐ ܩܐ ܝܠܦܬܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ، ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܐܝܕܐ، ܣܩܠܬܐ ܕܘܪ̈ܕܐ ܘܫܪܟܐ؟ ܩܡܘܕܝ ܐܝܡܢ ܕܒܘܬ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܥܐܕܐ ܕܐܬܪܢ ܒܛܠܒܐ ܝܢܐ ܡܢ ܡܘܬܒ̈ܐ ܝܢ ܥܘܡܪ̈ܢܐ ܕܡܚܙܝ ܫܘܠܢ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ، ܪܒܐ ܚܕܟܡܐ ܝܢܐ ܝܠܗ ܘܝܢ ܗܪ ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܚܙܚ؟ ܕܬܠܬܐ، ܒܪܚ ܚܕܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܚܕܬܐ ܕܚܝܘܛܐ ܝܢ ܐܣܩܘܪܐ ܘܝܢ ܟܠ ܒܚܕ ܫܡܐ ܕܠܚܡ ܘܕܒܩ ܡܙܒܢܐ ܕܩܐܡ. ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܕܐܝܬ ܚܕ ܚܝܠܐ ܓܘܪܐ ܓܘ ܥܒܘܕܘܬܐ ܕܡܪ̈ܬܐ، ܓܪܓ ܕܝܠܦܝ ܡܢ ܝܡܬ̈ܐ ܘܒܠܓܝ ܛܒܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܕܐܝܬ ܓܘ ܚܝܠܗ، ܠܐ ܟܐ ܬܝܒܝ ܒܘܕܠܐ ܘܠܐ ܫܒܩܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܒܛܝܠ̈ܐ ܡܟܫܝ ܠܒܗ ܘܐܝܕܗ ܡܢ ܦܘܠܚܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܝܬܠܢ ܚܕܐ ܡܫܘܚܬܐ ܡܢ ܐܣܝܐ ܣܪܓܘܢ ܓܝܘܪܓܝܣ ܓܘ ܡܛܒܥܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܫܡܐ ܕܐܗܐ ܡܫܘܚܬܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܚܠܝܐ ܕܝܡܝ، ܛܥܡܐ ܒܣܝܡܐ ܒܦܘܡܝ. ܝܡܝ، ܫܡܟܝ ܚܩܪܐ ܕܫܡܝ، ܠܫܢܟܝ ܝܠܗ ܛܥܡܐ ܕܦܘܡܝ. ܗܡܙܡ ܠܟܝ ܥܡܝ ܒܐܗܐ ܠܫܢܐ، ܕܠܙܘ ܒܘܫ ܚܠܝܐ ܝܠܗ ܡܫܢܐ، ܝܥܢܝ ܕܘܝܫܐ. ܬܘܪܣܝܬ ܠܝ ܡܢ ܣܕܪܢܟܝ، ܛܘܠܙܬ ܠܝ ܓܘ ܕܪ̈ܥܢܢܟܝ، ܡܘܡܛܝܬ ܠܝ ܓܘ ܕܪܓܘܫܬܐ، ܡܢ ܒܘܣܡܟܝ ܐܝܕܐ ܓܪܫܬܐ. ܐܝܟ ܫܒܪܘܢܐ ܟܕ ܓܘܓܘܝܐ، ܓܗܐ ܒܟܝܐ ܘܝܢ ܠܘܠܘܝܐ، ܡܘܫܫܬ ܠܝ ܫܠܝܐ ܕܡܟܢ، ܠܐ ܥܓܙܢ ܘܙܘܕܐ ܒܟܢ. ܐܝܡܢ ܕܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܛܠܝܘܢܐ، ܓܘܢܟܐ، ܒܪܐ ܠܟܝ ܐܠܝ، ܩܪܐ ܠܟܝ ܐܠܝ ܒܫܡܐ ܕܒܪܘܢܐ، ܡܘܠܦ ܠܟܝ ܐܠܦ ܘܒܝܬ ܩܬܝ، ܐܘܦ ܩܐ ܐܬܘܪܝܢܐ ܚܬܝ. ܟܡ ܡܠܦܬ ܠܢ ܟܬܒܬܐ ܘܩܪܝܬܐ، ܩܬܝ ܘܠܚܬܝ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܐܡܝܪܟܝ ܠܐ ܕܡܚ ܠܚܝܘܬ̈ܐ، ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܟܬܒܬܐ ܘܠܐ ܐܬܘܬ̈ܐ. ܕܟܐ ܗܡܙܡܝ ܒܚܕ ܠܫܢܐ، ܕܠܐ ܦܪܡܚ ܠܗ ܐܚܬܘܢ ܘܐܢܐ. ܐܢܝ ܡܣܒܒ ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܟܬܒܬܐ، ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܟܬܒܐ ܘܠܐ ܬܫܥܝܬܐ. ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܪܡܙܐ ܒܩܠܐ ܦܪܝܫܐ، ܩܠ ܡܕܘܥܐ ܟܠܗ ܢܝܫܐ، ܩܠ ܡܚܒܘܪܐ ܟܠܗ ܓܕܫܐ، ܕܦܝܫܝ ܓܕܝܫܐ ܒܨܢܥܐ ܒܝܫܐ. ܨܢܥܐ ܝܥܢܝ ܕܫܡܢ̈ܐ. ܟܐ ܡܠܦܝ ܠܗܘܢ ܙܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܠܢܛܪܬܐ ܕܓܢܝܗܝ ܦܝܫܝ ܙܗܝܪ̈ܐ. ܚܕ ܪܝܙܐ ܝܠܗ ܡܪܝܙܐ ܟܝܢܐ، ܩܐ ܟܠ ܒܪܝܐ ܘܟܠ ܚܝܢܐ. ܫܩܘܠܘܢ ܛܘܦܣܐ ܡܪܝܙܐ ܟܝܢܐ، ܪܝܙܘ ܒܪܝܙܐ ܘܪܒ ܡܠܦܢܐ. ܪܓܘܫܘܢ ܠܚܘܒܐ ܕܚܕ ܫܟܘܢܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܫܘܛܐ ܟܡܐ ܕܘܚܢܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܟܠ ܚܕ ܛܝܪܐ ܒܪܝܦܗ، ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܫܘܬܦܝܐ، ܟܠ ܚܕ ܐܬܝܐ ܥܡ ܛܝܦܗ، ܚܝܠܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܒܒܪܝܐ. ܝܡܐ ܗܕܟܐ ܐܡܪܐ ܠܗ: ܐܚܬܘܢ ܙܪܥܝ، ܒܢܬ̈ܝ ܘܒܢܘܢ̈ܝ، ܒܘܫ ܚܠܝܐ ܝܬܘܢ ܡܢ ܒܪܐ ܕܥܝܢ̈ܝ، ܒܚܕ ܫܘܛܐ ܝܬܘܢ ܡܢ ܩܕܡܝܐ، ܬܫܥܝܬܘܟܘܢ ܠܘܚ̈ܐ ܘܩܝ̈ܐ. ܠܘܦܘܢ ܘܡܠܦܘܢ ܠܠܫܢܢ، ܐܝܟ ܕܡܘܠܦ ܠܗܘܢ ܐܢ ܡܠܦܢ̈ܢ. ܐܝܟ ܕܗܘ ܪܒܐ ܬܐܘܡܐ ܥܒܕܗ، ܟܘܪܘܫ ܘܢܡܪܘܕ ܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܗ. ܠܘܦܘܢ ܡܢ ܓܠܓܡܫ ܘܩܛܝܢܐ، ܡܢ ܓܒܪ̈ܐ ܘܡܢ ܐܫܝܢ̈ܐ. ܥܒܘܪܘܢ ܒܣܘܪ̈ܦܐ ܘܛܘܪ̈ܢܐ، ܠܐ ܙܕܝܡܘܢ ܡܠܦܬܐ ܕܒܘܪ̈ܢܐ. ܓܠܘܒܘܢ ܠܫܝܕܐ ܘܠܠܝܬܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܝܦܐ ܝܬܘܢ ܒܡܬܠܝܬܐ. ܦܬܘܚܘܢ ܘܡܫܘܝܡܘܢ ܠܐܘܪ̈ܚܬܐ، ܩܐ ܝܘܒܠܐ ܘܙܒܢܐ ܕܐܬܐ. ܓܡܘܪܘܢ ܒܝܕ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܕܪܘܫܘܢ ܡܢ ܐܢܝ ܕܒܢܝܫܐ ܒܝܫܐ. ܡܪܥܫܘܢ ܠܗ ܕܩܝܡܐ ܐܘܡܬܐ، ܠܐ ܫܒܘܩܘܢ ܠܗ ܕܦܝܫܐ ܢܡܬܐ. ܨܦܝܝ ܗܓܝܡܘܢ ܥܠ ܬܫܥܝܬܐ، ܕܡܢ ܛܘܦܣܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܡܠܝܬܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܕܐܒܗ̈ܢ ܡܠܦܢ̈ܐ، ܠܕܘܢܝܐ ܝܗܒܐ ܝܢܐ ܝܘܠܦܢ̈ܐ. ܩܪܝܡܘܢ ܘܓܡܥܡܘܢ ܠܐܫܛܪ̈ܐ، ܕܡܛܝܐ ܠܐܝܕܢ ܐܢܝ ܡܕܘܪ̈ܐ. ܠܐܢܝ ܣܗܕܘ̈ܬܐ ܛܝܡܢ̈ܐ، ܦܪܘܣܘܢ ܒܝܠ ܡܠܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܛܠܘܒܘܢ ܕܦܪܥܝ ܕܝܢܝ̈ܗܝ ܩܬܢ، ܕܐܒܗ̈ܬܝܗܝ ܠܐܒܗ̈ܬܢ. ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܟܕ ܒܣܢܝܩܘܬܐ، ܫܒܘܩ ܣܢܕܝ ܠܗ، ܣܢܕܝ ܠܢ ܒܪܢܫܘܬܐ. ܗܝ ܐܢܐ ܗܘܐ ܚܒܪܐ ܕܝܡܝ ܩܬܝ ܘܩܐ ܐܚܘܢܝ ܘܚܬܝ. ܐܡܝܢܐ ܒܬ ܗܘܝ ܥܡܝ، ܝܥܢܝ ܟܠ ܥܕܢܐ ܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܒܬ ܗܘܝ ܥܡܝ، ܒܬ ܡܠܦܢ ܠܝܘܒܠܐ ܕܐܬܝ. ܒܬ ܡܠܦܢ ܠܝܘܒܠܐ ܕܐܬܝ، ܠ future generations. ܒܬ ܡܠܦܢ ܠܝܘܒܠܐ ܕܐܬܝ. ܐܗܐ ܡܫܘܚܬܐ ܡܢ ܐܣܝܐ ܓܝܘܪܓܝܣ، ܐܣܝܐ ܣܪܓܘܢ ܓܝܘܪܓܝܣ، ܡܘܚܠܝܡܘܢ ܠܝ، ܫܡܗ ܡܘܢܫܝ ܠܝ. ܒܚܙܝܬܘܢ ܪܒܐ ܦܫܝܛܐ ܝܢܐ، ܡܠܝܐ ܡܢ ܪܚܫܝܬܐ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܣܪܓܘܢ ܓܝܘܪܓܝܣ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܣܦܪܙܒܢܐ ܡܢܗ. ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܕܗܕܟܐ ܓܘܢܩ̈ܐ ܫܘܪܝܐ ܝܢܐ ܒܝܕ ܗܕܟܐ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ. ܩܛܝܢܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܪܒܝ ܢܡܪܘܕ ܘܪܒܝ ܣܡܢܘ ܘ ܪܒܝ ܢܡܪܘܕ، ܪܒܝ ܟܘܪܘܫ، ܡܪܝ ܬܐܘܡܐ ܐܘܕܘ، ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܡܪܝ ܬܐܘܡܐ ܐܘܕܘ. ܚܙܝܬܘܢ ܐܝܐ ܟܡܐ ܛܝܡܢܐ ܝܢܐ. ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܙܐ ܒܘܬ ܬܢܐ ܘܒܘܬ ܟܬܒܐ ܕܩܛܝܢܐ ܓܢܒܪܐ، ܐܚܟܝ ܒܘܬ ܪܒܝ ܘܝܠܝܡ ܠܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ. ܐܝܢܐ ܪܒܝ ܘܝܠܝܡ ܚܕ ܕܪܝܐ ܫܘܠܐ ܨܦܝܝ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܪܒܝ ܘܝܠܝܡ. ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܬܠܬܐ ܕܘܒܩ̈ܐ ܕܩܛܝܢܐ ܪܒܐ ܣܬܘܕܢ̈ܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܪܒܝ ܘܝܠܝܡ. ܐܢܐ ܙܟܪܝ ܪܒܝ ܘܝܠܝܡ ܩܠܐ ܕܓܢܗ ܐܢܐ ܡܘܬܒܐ ܠܗ ܥܠ ܙܘܠ ܩܠܐ ܙܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ. ܪܝܓܝܢܐ ܘܐܝܢܕܝܢ̈ܐ. ܚܙܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܗܩܝܬ ܡܘܕܝ ܒܕ ܝܠܦܚ. ܚܕ ܕܪܝܐ ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܣܗܡܐ ܓܘܪܐ ܕܡܗܠ ܕܦܢܣܠܒܢܝܐ ܡܫܬܐ ܗܘܐ، ܒܝܕܥܝܬܘܢ ܦܢܣܠܒܢܝܐ ܚܕ ܡܢ ܡܗܠ̈ܐ ܕܐܡܪܝܟܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܝ ܡܫܬܐ ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܙܡܝܛܐ ܡܢ ܐܝܢܕܝܢ̈ܐ ܣܡܘܩ̈ܐ ܘܚܝܘܢ̈ܐ ܟܝܒ̈ܐ. ܩܘܪܒܐ ܠܚܕܐ ܡܢ ܡܫܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܐ ܟܠܘܚܬܐ ܣܘܪܬܐ ܕܓܘܗ ܟܐ ܥܡܪܝ ܗܘܘ، ܚܝܝ ܗܘܘ ܚܕܐ ܝܡܐ ܥܡ ܚܕ ܒܪܘܢܐ ܙܥܘܪܐ ܘܚܕܐ ܒܪܬܐ. ܘܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܒܠܝܠܐ ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܟܐ ܫܡܥܝ ܗܘܘ ܠܙܘܙܝܬܐ ܕܚܝܘܢ̈ܐ ܟܝܒ̈ܐ ܠܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܟܠܘܚܬܝܗܝ. ܪܒܐ ܟܐ ܙܕܥܝ ܗܘܘ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܡܙܕܥܢܐ ܩܬܝܗܝ ܝܗܘܐ ܚܙܝܬܐ ܕܚܕ ܡܢ ܐܢܝ ܐܝܢܕܝܢ̈ܐ ܟܝܒ̈ܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܚܙܝ ܗܘܘ ܠܗ ܡܢ ܪܚܩܐ ܒܐܬܝܐ، ܟܐ ܥܪܩܝ ܗܘܘ ܘܥܒܪܝ ܗܘܘ ܓܘ ܟܠܘܚܬܝܗܝ، ܣܒܒ ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܢܕܝܢ̈ܐ ܕܫܡܢ ܕܐܢܫ̈ܐ ܚܘܪ̈ܐ ܗܘܘ. ܟܠ ܥܕܢܐ ܕܬܦܩܝ ܗܘܘ ܒܝܗܝ، ܟܐ ܒܥܝ ܗܘܘ ܕܩܛܠܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ. ܐܢ ܬܦܩܝ ܗܘܘ ܒܝܠ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܚܘܪ̈ܐ، ܟܐ ܓܢܒܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ. ܡܝܫܬ̈ܐ ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܙܡܝܛܐ ܡܢܝܗܝ، ܣܒܒ ܨܝܕ̈ܐ ܗܘܘ. ܒܣ ܓܪܓ ܐܗܐ ܟܠܦܬ ܚܕܪܝܐ ܡܪܕܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܒܗܝ ܕܟܐ ܚܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܕܠܐ ܫܒܒ̈ܐ. ܟܠ ܝܘܡܐ ܐܢܝ ܬܠܬܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܒܠܝܓ̈ܐ ܒܚܝܘܛܐ ܘܒܙܩܘܪܐ ܘܒܥܙܠܬܐ ܘܒܒܫܠܬܐ ܘܒܓܡܥܬܐ ܕܩܝܣ̈ܐ ܡܢ ܓܘ ܡܝܫܐ. ܒܘܬ ܐܗܐ ܗܟ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܥܕܢܐ ܬܚܡܢܝ ܗܘܘ ܒܘܬ ܡܘܫܡܝܪܘܬܝܗܝ، ܝܥܢܝ ܒܘܬ ܒܓܕܘܬܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܪܡܫܐ ܐܬܝ ܗܘܐ ܘܐܝܡܢ ܕܛܠܢܝ̈ܬܐ ܚܫܟܢ̈ܐ ܕܐܝܠܢ̈ܐ ܕܡܝܫܐ ܢܦܠܝ ܗܘܘ ܠܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܟܠܘܚܬܝܗܝ، ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܟܐ ܪܫܝ ܗܘܘ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܠܩܕܪܐ ܕܕܘܣܬ̈ܐ ܘܫܒܒ̈ܐ. ܟܕ ܐܢܝ ܬܪܝ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܐܬܝ ܗܘܘ ܠܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܐܘܓܚܬܐ ܘܦܟܘܪ̈ܐ ܒܠܗܝ ܕܢܘܪܐ، ܝܡܝܗܝ ܟܐ ܙܡܪܐ ܗܘܐ ܠܐܗܐ ܙܡܪܬܐ ܩܬܝܗܝ، ܩܕ ܡܢܫܝ ܗܘܘ ܠܡܘܫܡܝܪܘܬܝܗܝ، ܢܘܫܢܝܘܬܝܗܝ ܘܙܕܘܥܬܝܗܝ. ܐܦܢ ܓܘ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܘܚܟܐ ܡܘܫܡܪ ܒܢܘܫܝ، ܗܫ ܠܐ ܝܘܢ ܒܢܘܫܝ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܕܦܪܘܩܝ ܕܐܝܡ ܩܘܪܒܐ ܝܠܗ ܠܡܚܕܘܝܐ ܣܥܬܝ ܒܫܝܡܐ. ܐܢܐ ܥܡܘܗ ܝܘܢ ܘܗܘ ܥܡܝ. ܒܘܬ ܐܗܐ ܗܟ ܠܐ ܡܨܝܢ ܕܗܘܝܢ ܫܩܝ. ܗܝܓܗ ܗܝ ܒܪܬܐ ܙܥܘܪܬܐ ܕܫܡܗ ܪܓܝܢܐ ܝܗܘܐ ܘܐܚܘܢܗ ܙܥܘܪܐ ܟܐ ܙܡܪܝ ܗܘܘ ܥܡ ܝܡܝܗܝ ܩܕ ܡܢܫܝ ܗܘܘ ܠܫܩܝܘܬܝܗܝ ܘܡܘܫܡܝܪܘܬܝܗܝ. ܐܝܬܐ ܟܐ ܛܠܒܝ ܗܘܘ ܕܠܐ ܙܕܘܥܬܐ ܡܢ ܚܘܝܢܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܚܫܟܢܘܬܐ ܕܡܝܫܐ، ܘܡܢ ܗܝܘܢ̈ܐ ܟܝܒ̈ܐ، ܘܡܢ ܐܢܕܝܢ̈ܐ ܙܠܡ. ܡܬܐ ܚܕܪܝܐ ܡܝܠ̈ܐ ܪܚܩܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܡܝܫܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܚܕ ܡܢܕܝ ܗܘܝ ܗܘܐ ܠܙܡ ܩܬܝܗܝ، ܝܡܐ ܟܐ ܠܒܠܐ ܗܘܐ ܠܪܓܝܢܐ ܘܠܐܚܘܢܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܚܕ ܡܢ ܫܒܒ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܒܘܫ ܩܘܪܒܐ ܐܠܝܗܝ، ܗܠ ܕܒܓܢܗ ܐܙܠܐ ܗܘܐ ܠܡܬܐ ܩܐ ܡܝܬܝܬܐ ܕܗܘ ܡܢܕܝ. ܘܒܕܥܪܬܗ ܡܢܕܪܫ ܟܐ ܐܙܠܐ ܗܘܐ ܡܝܬܝܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܠܒܝܬܐ. ܒܚܕ ܝܘܡܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܕܥܪܬܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܡܬܐ، ܚܫܠܗ ܠܗܘ ܒܝܬܐ ܕܓܘܗ ܣܘܦܝܬܐ ܝܗܘܐ ܝܠܘܕ̈ܗ ܘܕܠܒܠܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܠܒܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܚܙܐ ܠܗ ܕܪܓܝܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܘܦܠܝܛܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܒܝܬܐ، ܘܫܒܒ̈ܐ ܠܐ ܝܗܘܘ ܒܝܕܥܝܐ ܐܝܟܐ ܚܫܬܐ ܝܗܘܐ. ܝܡܗ ܙܕܥ ܠܗ، ܚܫܝܒ ܠܗ ܬܠܝܩܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܝܫܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܒܚܪܬܐ ܬܘܚܡܢܗ ܡܘܡܟܢ ܕܗܘܝܐ ܚܫܬܐ ܠܒܝܬܐ ܕܓܢܝܗܝ. ܗܝܓܗ ܝܡܐ ܘܒܪܘܢܗ ܒܢܘܫܝܗܝ ܕܥܪܗܘܢ ܠܒܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܬܡܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܪܓܝܢܐ. ܚܫ ܠܗܘܢ ܒܛܥܝܐ ܠܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܒܝܬܝܗܝ، ܘܚܕܟܡܐ ܪܚܩܐ ܡܘܫܟܚ ܠܗܘܢ ܚܕ ܩܛܥܐ ܡܢ ܐܘܝܡܐ ܕܪܓܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܟܘܬܠܢܬܐ ܓܘ ܟܬܘ̈ܐ. ܘܚܕܟܡܐ ܒܘܫ ܪܚܩܐ ܡܘܫܟܚ ܠܗܘܢ ܫܘܦܐ ܕܐܩܠܐ ܕܐܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܕܝܐ ܝܡܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܛܪܓܡ ܕܦܝܫܬܐ ܝܗܘܐ ܠܘܒܠܬܐ ܒܐܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܢܕܝܢ̈ܐ ܚܕܘܪ̈ܐ ܠܓܒܐ ܕܡܥܪܒܝܐ ܕܡܝܫܐ، ܐܝܟܐ ܕܝܗܘܐ ܐܘܪܕܘܝ. ܚܕܪܝܐ ܫܢ̈ܐ ܥܒܝܪܗܘܢ، ܗܠ ܕܒܫܢܬܐ 1764، ܚܕܐ ܕܣܬܐ ܩܪܝܒܝܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܥܒܝܪܗܘܢ ܒܡܫܩ ܐܝܟ ܣܪ̈ܒܙܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܙܥܘܪܬܐ ܕܟܪܠܝܠ، ܓܘ ܣܗܡܐ ܓܘܝܐ ܕܡܗܠ ܕܦܢܣܠܒܢܝܐ. ܣܪ̈ܒܙܐ ܩܕܡܐ ܩܕܡܐ ܘܒܬܪܐ ܒܬܪܐ. ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕܐܗܐ ܕܣܬܐ ܩܪܝܒܝܬܐ، ܝܠ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܝܗܘܘ، ܠܒܝܫ̈ܐ ܠܒܫܝܬ̈ܐ ܕܐܢܕܝܢ̈ܐ، ܘܡܨܝܬܐ ܝܪܝܟܬܐ، ܘܦܬܘܬ̈ܐ ܓܘܪ̈ܢܝܐ. ܒܓܫܩܬܐ ܡܪܐ ܕܩܬ ܓܘ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܒܬ ܚܙܝܬ ܗܘܐ ܡܨܝܬ̈ܐ ܗܠܩܢ̈ܐ ܘܕܘܢܝ̈ܐ، ܥܝܢ̈ܐ ܡܝܠ̈ܐ ܘܡܒܪ̈ܩܢܐ ܕܐܠܒܐܠ ܡܚܙܘܝܐ ܗܘܘ، ܒܗܘܝܐ ܗܘܘ ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܚܘܪ̈ܐ ܗܘܘ. ܒܕܡܝܐ ܗܘܘ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠ̈ܐ ܕܚܘܪ̈ܐ ܗܘܘ، ܕܡܢ ܥܕܢܐ ܠܥܕܢܐ ܦܝܫܐ ܗܘܘ ܓܢܝܒܐ ܡܢ ܒܬܘܬ̈ܐ ܕܓܘ ܡܝܫܬ̈ܐ ܘܠܘܒܠܐ ܝܚܣܪ ܒܐܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܢܝ ܕܐܕܝܐ ܦܝܫܐ ܗܘܘ ܡܘܕܥܪܐ ܡܢ ܝܚܣܪܘܬܐ ܒܝܕ Colonel Bouquet ܫܡܗ ܝܠܗ، ܣܪܟܪܕܐ ܕܐܢܓܠܣܢܝ̈ܐ ܘܣܪ̈ܒܙܘܗ. ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܝܚܣܝܪ̈ܐ، ܡܣܒܒ ܩܐ ܪܒܐ ܫܢ̈ܐ ܚܝܐ ܗܘܘ ܥܡ ܐܢܕܝܢ̈ܐ، ܠܝܦܐ ܗܘܘ ܥܠܝܗܝ ܘܟܐ ܡܚܒܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܐܝܟ ܚܙܡܢ̈ܐ. ܒܘܬ ܐܗܐ ܣܪܒܙܐ ܓܪܓ ܟܡ ܙܗܝܪܐ ܝܢ ܗܫܝܪ ܗܘܐ ܗܘܐ، ܣܒܒ ܟܠ ܥܕܢܐ ܕܦܪܣܬ ܡܫܟܘܚܐ ܗܘܐ، ܒܥܪܩܐ ܗܘܐ ܠܒܬܘܬ̈ܐ ܕܐܢܕܝܢ̈ܐ. ܟܕ ܐܗܐ ܟܘܫܘܢ ܕܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܛܐ ܠܗ ܠܡܝܕܢ ܡܕܝܢܬܐ، ܬܦܝܩ ܠܗܘܢ ܒܚܕܐ ܕܣܬܐ ܓܘܪܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܘܒܟܬܬ̈ܐ ܕܐܬܝܐ ܗܘܘ ܒܘܬ ܝܠ̈ܐ ܕܬܠܝܩܐ ܗܘܘ ܚܕܪܝܐ ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ. ܘܐܘܦ ܓܘܗ ܗܘܐ ܝܡܐ ܕܪܓܝܢܐ ܒܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܦܫܝܡܐ ܘܢܝܓܪܢ، ܓܫܘܩܐ ܓܘ ܦܬܘܬ̈ܐ ܕܐܢܝ ܝܚܣܝܪ̈ܐ، ܕܩܘܡܐ ܡܫܟܚܐ ܠܒܪܬܗ ܣܘܓܘܠ. ܐܝܢܐ ܟܠܗ ܦܬܘܬ̈ܐ ܩܪܝܒܐ ܝܗܘܘ ܩܬܗ. ܦܝܫ ܠܗ ܒܓܘܪܐܬ ܘܒܠܒܐ ܓܪܘܒܐ ܗܘܐ ܕܗܡܙܡܐ ܐܢ ܡܘܡܟܢ ܝܗܘܐ ܒܪܬܗ ܝܕܥܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܩܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܚܟܝ ܡܐ ܕܗܡܙܘܡܐ ܗܘܐ ܝܠ̈ܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܦܪܡܘܝܗ، ܘܗܝܟ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܕܐܢ ܒܪܬܗ ܓܘܝܗ ܗܘܐ. ܘܗܝܓܗ ܟܕ ܗܝܒܝܗ ܩܛܝܬܐ، ܒܙܡܪܐ ܗܘܐ ܒܚܕ ܗܘܙ ܡܪܝܪܐ ܠܙܡܪܬܗ ܥܬܝܩܬܐ، ܝܥܢܝ ܩܕܝܡܝ. ܐܦܢ ܓܘ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܘܚܟܐ ܡܘܫܡܪ ܒܢܘܫܝ، ܗܫ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܢܘܫܝ. ܟܠܗ ܝܠ̈ܐ ܓܘܫܩ ܠܗܘܢ ܥܠܗ ܒܥܘܓܒܐ. ܐܝܢܐ ܪܝܓܝܢܐ ܟܕ ܫܡܥ ܠܗ ܠܬܪܝ ܓܪ̈ܓܐ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܝܕܥ ܠܗ ܕܝܡܗ ܗܘܐ. ܐܠܒܐܠ، ܐܝܕܐ ܒܐܝܕܐ، ܐܘܦ ܗܝ ܫܘܪܐ ܠܗ ܠܙܡܪܐ ܠܐܢܝ ܬܪܝ ܓܪ̈ܓܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܐܗܐ ܙܡܪܬܐ ܕܝܠܘܬܗ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܕܦܪܘܩܝ ܕܐܝܡ ܩܘܪܒܝ ܝܠܗ ܠܡܚܕܘܝܐ ܣܥܬܝ ܦܫܝܡܐ. ܝܡܐ ܚܓܝܠ ܠܗ ܒܫܡܥܬܐ ܕܐܗܐ ܩܠܐ، ܟܕ ܢܦܣܗ ܩܛܝܬܐ ܟܠܐ ܠܗ ܩܐ ܚܕ ܕܩܝܩܐ ܟܡ ܫܠܝܬܐ. ܐܝܬܐ ܪܘܦܝܐ ܠܗ ܕܪܥܢܢܗ ܠܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܩܕܠܐ ܕܒܪܬܗ، ܘܗܝܓܗ ܬܪܘܝ ܥܡ ܐܘܕܠܐ ܙܡܝܪܗܘܢ ܠܬܪܝ ܓܪ̈ܓܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܕܙܡܪܬܗ. ܐܢܐ ܥܡܗ ܝܘܢ ܘܗܘ ܥܡܝ، ܒܘܬ ܐܗܐ ܗܟ̃ ܠܐ ܡܨܝܢ ܗܘܝܢ ܫܟܝ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ، ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܐ. ܗܩܝܬ ܝܘܬ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܩܪܚ ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܬܫܥܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܗܐ ܡܢ ܫܘܪܝܐ ܕܕܘܪܐ ܕ20، ܟܬܝܒܐ ܒܝܕ ܪܒܝ ܟܘܪܫ ܝܥܩܘܒ ܫܠܝܡܘܢ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܩܪܚ، ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܡܘܚܒ̈ܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܛܠܒ ܠܗܘܢ ܡܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܡܘܝܢ ܗܘܐ ܩܬܝܗܝ، ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܡܝܩܪܐ ܦܝܠܝܦ ܡܠܟ، ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܓܢܗ ܘܫܘܠܦܬܗ ܛܠܝܒܐ ܝܠܗ. ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܡܓܕ ܐܝܬ ܠܢ ܛܥܝܢܬܐ ܕܡܢܬܐ. ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܙܘܙ̈ܐ ܕܡܕܪܫܬܐ. ܟܠ ܟܬܒ̈ܐ ܕܙܒܢܢܗ ܟܐ ܫܕܪ ܠܗܘܢ ܙܘܙ̈ܐ ܩܐ ܐܣܝܐ ܪܒܪܬ ܦܘܠܝܣܝܢ، ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܙܘܙ̈ܐ ܟܣܠܝ ܓܪܓ ܫܕܪܢܗܘܢ. ܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܗܪ ܐܝܟ ܟܠ ܫܒܬܐ ܟܐ ܡܩܒܪܢ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܪܒܝ ܝܘܚܢܢ ܡܘܫܐ، ܦܣܝܩܬܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܣܘܕܝܐ. ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܦܪܩܝ ܐܚܪܢܐ ܫܘܦܐ ܠܝܬ. ܣܒܒ ܙܚܡܬ ܝܠܗ. ܐܢܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܬ ܐܕܝܘܡ ܐܢ ܩܝܡܬ ܐܢܝ ܥܒܕܬ ܠܗܘܢ، ܒܣܡܢܬ ܠܗܘܢ، ܕܩܠܝ ܬܪܝ ܬܩܐ ܙܘܙ̈ܐ. ܐܢܝ ܐܗܐ ܙܒܘܢܐ 15 ܕܘܠܪ̈ܐ. ܐܗܐ ܒܚܕ ܥܕܢܐ ܐܢ ܒܣܡܢܬ ܠܗ، 30 ܕܘܠܪ̈ܐ ܠܐ ܡܨܝܬ ܒܣܡܢܬ ܠܗ. ܡܪܬܘܡܐ ܐܘܕܘ ܗܪ ܗܕܟ 15 ܕܘܠܪ̈ܐ ܓܪܡܛܝܟܐ، ܪܒܐ ܪ̈ܫܝܐ ܓܪܡܛܝܟܐ ܝܢܐ. ܐܢܝ ܬܪܝ. ܘܐܗܐ ܙܐ ܝܠܗ Flickering Light of Asia، ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܢܝܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܩܫܝܘܗ ܠܘܪܕܐ، ܐܗܐ 25 ܕܘܠܪ̈ܐ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܓܘܪܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܘܫܦܝܪܐ. ܪܒܝ ܟܡܐ ܕܝܬ ܒܬܪܓܡܬܐ ܕܐܘܐ؟ ܐܗܐ ܐܕܝܐ ܬܪܓܘܡܐ ܝܘܢ، ܚܕܟܡܐ ܥܕܢܬܐ ܒܠܝܓ ܠܝ ܐܝܢܐ ܡܛܝܚ ܩܘܪܒܐ 72، ܦܬܐ ܕ72 ܡܛܝܢ. ܦܝܫܐ ܚܕܟܡܐ ܥܕܢܐ ܦܪܩܚ ܠܗ، ܚܕ ܬܠܝܬܝ ܟܬܒܐ ܬܪܓܘܡܐ ܝܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܡܛܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐܝܕܝ، ܝܗܒܐ ܩܬܝ، ܠܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܠܒܬ ܐܕܝܘܡ، ܩܡ ܚܕ ܬܪܝ ܫܒ̈ܬܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܚܫ ܠܝ ܠܟܝܢܟܘ ܘܥܒܕܢ ܗܘܐ ܙܝܪܘܟܣ. ܐܘܐ ܟܬܒܐ ܪܒܐ ܛܝܡܢܐ ܠܟܣܠܝ. ܟܬܒܐ ܕܟܠܝܠܐ ܘܕܡܢܐ. ܪܒܐ ܪܫܝܐ ܟܬܒܐ ܐܘܐ. ܐܗܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܥܪܒܝܐ، ܐܝܢܐ ܬܘܪܓܡ ܠܗ ܠܠܫܢܐ ܦܪܣܝܐ. ܘܚܪܬܐ ܬܘܪܓܡ ܠܗ ܠܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܢܝܐ، ܪܒܐ ܠܫܢ̈ܐ ܬܘܪܓܡ ܠܗ، ܪܒܐ ܪܫܝܐ ܟܬܒܐ. ܐܗܐ ܩܫܐ ܝܘܣܦ ܩܠܝܬܐ ܒܘܣܡܢ ܠܗ ܐܘ ܟܬܒܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܐܘ ܟܬܒܐ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ ܫܒܝܩܐ ܠܝ ܩܐ ܚܕ ܚܘܪܝ. ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܘܢܐ ܙܥܘܪܐ؟ ܟܬܒܘܢܐ ܙܥܘܪܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ. ܐܝܬ ܐܕܝܐ ܐܢܐ ܥܒܕ ܠܝ ܙܝܪܘܟܣ ܐܕܝܘܡ، ܓܪܒܢ ܥܒܕܢ ܚܕܟܡܐ ܐܨܚܝ̈ܬܐ ܩܐ ܚܒܪ̈ܘܬܐ، ܐܢܝ ܕܒܥܝܐ ܝܢܐ. ܘܗܕܟܐ ܒܬ ܐܙܠܚ ܠܦܬܐ ܕ156 ܡܢ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܓܕܕ ܠܡܘܨܠ ܥܒܝܕ ܠܝ ܚܕܐ ܓܡܥܬܐ ܥܡ ܡܠܟ̈ܐ ܕܥܫܝܪܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܥܡܝܗܝ، ܛܠܒܝ ܡܢ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܫܓܒܢܗ ܬܣܠܡܝ ܠܗܘܢ ܟܟ̈ܐ ܩܐ ܩܘܫܘܢ ܕܥܝܪܩ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܕܥܬܝܕ ܝܗܘܐ ܥܒܝܪܐ ܡܢ ܦܝܫ ܚܒܘܪ، ܗܘ ܢܗܪܐ ܕܚܒܘܪ. ܡܢ ܣܘܪܝܐ ܩܐ ܥܝܪܩ ܒܕܪܐ ܝܢܐ. ܠܒܢܝܐ ܕܐܗܐ ܚܒܛܐ ܕܦܐܫ ܡܘܫܠܝܐ ܐܘܦ ܡܘܪܝܙܐ ܝܗܘܐ ܕܒܪܒܙܝ ܡܚܒܪ̈ܝܬܐ ܒܝܕ ܛܝܪ̈ܐ، ܐܝܪܦܠܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܟܠܗ ܡܬܘܬ̈ܐ ܒܘܬ ܬܣܠܡܬܐ ܕܟܟ̈ܐ ܘܡܫܠܝܬܐ ܕܐܗܐ ܚܒܛܐ. ܗܘ ܗܠܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܒܘܬ ܩܛܠܐ ܕܣܡܝܠܐ، ܠܐ ܙܐ ܚܒܪܐ ܦܠܝܛܐ ܝܗܘܐ ܠܒܕܪ ܡܢ ܣܡܝܠܐ. ܝܥܢܝ ܗܙܪܢ ܩܛܠܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܣܠܒܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܬ ܐܕܝܐ ܒܥܝ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܕܙ، ܡܘ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܚܪܢܐ. ܐܡܪܐ ܒܝܘܡܐ ܕܒܬܪܗ ܗܝܟܡܬ ܒܝܟ ܚܫܠܗ ܠܕܗܘܟ، ܐܗܐ ܗܝܟܡܬ ܒܝܟ ܣܘܠܝܡܢ ܝܠܗ، ܠܕܗܘܟ، ܠܥܡܝܕܝܐ، ܐܗܐ ܐܨܠܗ ܒܚܫܒܢ ܬܘܪܟܝܐ، ܡܘܫܠܝܐ ܠܗ ܐܢܝ ܫܓܘܫܝ̈ܐ ܬܡܐ. ܡܢ ܬܡܐ ܚܝܫܐ ܝܗܘܐ ܠܓܒܢ̈ܐ ܕܣܡܝܠܐ ܘܫܪܟܐ، ܗܝܓܗ 15 ܛܒܚ ܒܕܪܐ ܠܡܘܨܠ، ܗܩܘܝܐ ܝܠܗ ܩܬܗ ܟܘܪܢܠ ܣܬܦܘܪܕ ܒܘܬ ܐܗܐ ܩܨܬ ܕܨܘܢܬܐ ܘܩܪܝܒܝܬܐ ܕܩܘܝܡܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܣܡܝܠܐ. 11 ܒܝܪܚܐ ܟܕ ܠܐ ܦܝܫܬܐ ܡܘܕܥܝܬܐ ܩܬܝ، ܝܥܢܝ ܐܗܐ ܐܡܪܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܒܝܗ، ܕܐܟܝ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܥܒܝܕܘܬܘܢ ܐܚܬܘܢ؟ Of course، ܐܢܝ ܟܕ ܝܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܐܢܓܠܣܢܝܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܬܪܝ ܬܗܪ̈ܐ. ܚܕ ܬܗܪܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܗܘܟܡܐ، ܘܬܗܪܐ ܐܚܪܢܐ ܐܢܫܘܬܐ، ܒܢܝܬܐ ܕܚܪܬܐ، ܓܫܘܩ ܗܘܐ ܐܗܐ ܡܠܬ ܣܪܛܐ ܘܕܣܬܐ، ܗܝܘܪܐ ܗܘܐ ܐܘܦ ܐܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܥܝܐ، ܐܝܢܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܝܗܘܐ ܗܝܘܪܐ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܩܫ̈ܐ، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕmission ܝܗܘܐ، ܘܗܠܒܬ ܒܓܢܗ ܝܗܘܐ ܟܘܪܢܠ ܣܬܦܘܪܕ ܝܗܘܐ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܓܘ ܥܝܪܩ، ܒܚܫܒܢ ܓܘܪܐ ܕܟܘܡܬܐ ܕܦܘܠܝܣ ܕܥܝܪܩ ܝܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܐܡܪܐ ܠܗ ܩܕ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܝܢ ܠܐ ܝܢ ܗܡܘܢܐ. ܟܕ ܠܐ ܦܝܫܬܐ ܡܘܕܥܝܬܐ ܩܬܝ، ܒܗܩܝܬܗ ܗܝܟܡܬ ܒܝܟ ܪܒܐ ܢܦܝܠܐ ܝܗܘܐ ܬܚܘܬ ܟܪܘ. ܐܡܪܐ ܝܥܢܝ ܢܦܝܠܐ ܝܢܐ ܬܚܘܬ ܟܪ، ܓܪܓ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܥܒܝ ܗܘܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܫܡܗ ܓܘܪܝܐܝܠ ܝܘܢܢ، ܡܘܚܬܪ ܕܐܢܝ ܓܒܢ̈ܐ ܓܘܪܒܐ ܗܘܐ ܒܝܗܒܐ ܚܬܪܓܡܘܬܐ ܩܐ ܥܠܡܐ ܕܓܘ ܣܡܝܠܐ، ܐܡܝܪܐ ܗܘܐ ܠܐ ܙܕܥܝܬܘܢ، ܗܘܟܡܐ ܕܥܝܪܩ ܒܬ ܢܛܪ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܚܘܙܕܓܐ. ܓܢܣܝܗ ܟܘܡܒܠܗ ܗܘܐ ܠܨܕܪܗ ܘܒܝܕܟ ܕܥܝܪܩ ܙܐ ܠܬܪܥܐ، ܐܝܢܐ ܣܪ̈ܒܙܐ ܥܝܢܝܗܝ ܚܫܟܢ̈ܐ ܗܘܘ. ܐܝܟܐ ܬܚܡܢܝ، ܐܘܐ ܓܘ ܡܘܕ ܬܚܡܢܬܐ ܝܠܗ ܡܣܟܢܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ. ܫܩܝܠܗ ܕܨܘܡܒܪܗ ܝܢܐ ܠܓܢܣܝܗ، ܗܝܓܗ ܩܕܡܝܬܐ ܩܛܝܠܐ ܝܢܐ ܩܬܗ، ܗܝܓܗ ܩܐ ܒܪܘܢܗ ܘܝܠܝܡ. ܟܘܪܢܠ ܣܬܦܘܪܕ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܚܘܫܒܢܐ ܕܩܛܝܠ̈ܐ ܒܩܘܫܘܢ ܓܘ ܣܡܝܠܐ ܐܚܟܝ 305 ܐܘܪ̈ܙܐ، ܐܪܒܥܐ ܒܟܬܬ̈ܐ، ܐܫܬܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܩܡܘ ܠܐ ܝܬ ܐܡܪܐ 20 ܬܩܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܕܟܘܪܐ ܝܘܬ. ܫܠܝܛܢ̈ܐ ܕܥܝܪܩ ܩܕܡܝܬܐ ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܗܐ ܩܛܠܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܒܫܒܛܐ ܕܥܫܝܪܬܐ، ܒܕܪܝܐ ܝܠܗ ܩܕܠܐ ܕܥܫܝܪܬܐ. ܐܝܢܐ ܗܠܒܬ ܐܗܐ ܚܕ ܕܘܓܠܐ ܝܗܘܐ، ܩܛܠܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܠܘܒܠܐ ܠܩܕܡܐ ܦܘܩܕܢܐ ܕܒܟܪ ܨܕܩܝ ܩܘܪܕܝܐ، ܓܘܪܐ ܕܟܠܗ ܩܘܫܘܢ ܕܥܝܪܩ. ܬܚܠܘܦܐ ܕܝܗ ܗܓܝ ܪܡܕܢ ܥܪܒܝܐ، ܓܘܪܐ ܕܩܘܫܘܢ ܠܓܒܐ ܓܪܒܝܝܐ ܕܐܬܪܐ. ܐܘܦ ܐܢ ܐܗܐ ܩܨܬ ܕܗܘܟܡܐ ܕܥܝܪܩ ܓܘܪܒ ܠܗ ܙܪܩܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܘܦ ܙܐ ܛܫܝ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܝܕܥܬܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܕܡܘܨܠ ܒܓܠܕܘܬܐ ܚܒܪܐ ܡܘܡܛܝܐ ܠܗܘܢ ܠܕܘܢܝܐ ܕܠܒܕܪ، ܩܕܡܝܬܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܪܘܙܢܡܐ ܒܒܝܪܘܬ، ܐܢܝ ܒܘܪܒܙܐ ܠܗܘܢ ܩܕܡ ܒܢܝ̈ ܡܘܨܠ ܫܡܥܝ ܠܗܘܢ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܪܒܐ ܦܪܝܣ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܘܢܝܐ. ܗܝܓܗ ܝܣܝܢ ܦܫܐ، ܐܠܟܝ ܕܥܝܪܩ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ ܕܫܠܡܐ ܕܡܠܬ̈ܐ ܡܘܕܥ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܩܘܫܘܢ ܕܥܝܪܩ ܥܒܝܕ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܓܘܢܚܐ، ܝܥܢܝ ܩܘܫܘܢ ܕܥܝܪܩ ܐܗܐ ܓܘܢܚܐ ܥܒܝܕ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܒܟܪ ܨܕܩܝ ܡܛܐ ܠܗ ܠܒܓܕܕ ܦܝܫ ܠܗ ܩܘܒܠܐ ܪܒܐ ܒܐܝܩܪܐ، ܝܬܝܒܐ ܓܘ ܐܬܡܒܝܠ ܕܦܢܐ ܕܪܫ ܘܙܝܪ̈ܐ، ܢܝܫܢܩܐ ܕܓܠܝܒܘܬܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܩܪܒܐ ܩܬܗ ܒܝܕ ܫܗܙܕܐ ܓܙܝ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܒܒܗ ܫܘܕܪܗ ܗܘܐ ܩܐ ܣܘܝܬܙܪܠܢܕ ܩܐ ܚܕ surgery. ܣܒܒ ܡܠܟܐ ܦܝܨܠ ܒܒܗ ܗܝܫ ܡܢܕܪܫ ܡܪܝܥܐ ܗܘܐ ܓܘ ܒܝܬ ܟܪ̈ܝܗܐ ܕܣܘܝܬܙܪܠܢܕ. ܓܗܐ ܬܪܝܢܝܬܐ ܕܝܪܐ ܠܬܡܐ. ܐܗܐ ܗܩܝܬ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܟܘܪܢܠ ܣܬܦܘܪܕ، ܗܓܝ ܪܡܕܢ، ܥܒܪܬܐ ܠܓܘ ܡܘܨܠ ܥܡ ܩܘܫܘܢܗ ܕܘܝܬܒ ܗܘܐ ܐܗܐ ܓܘܢܚܐ. ܒܟܬܬ̈ܐ ܕܥܪ̈ܒܝܐ ܒܟܦܐ ܗܘܘ ܘܒܢܫܩܐ ܠܐܩܠܬ ܣܘܣܐ ܕܗܓܝ ܪܡܕܢ، ܐܬܝܐ ܗܘܘ ܥܠܗ. ܚܕܝܐ ܗܘܘ ܒܩܛܠܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܟܠ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܠܗ ܝܘܡܐ، ܙܠܡ ܗܡܫܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܝܘܡܐ. ܕܐܬܝܐ ܥܕܢܐ ܕܐܢܝ ܙܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܗܘܘ ܬܘܠܐ ܕܩܛܠܬܐ ܕܝܠܕ̈ܐ ܒܝܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܠܐ ܝܢܐ ܥܒܝܕܐ ܩܛܠܐ. ܟܘܪܢܠ ܣܬܦܘܪܕ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܓܡ ܠܡܢܝܢܐ ܕܩܛܝܠܐ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܣܡܝܠܐ، ܓܘ ܙܟܘ، ܓܘ ܥܡܝܕܝܐ، ܐܝܟ 600 ܓܢܬ̈ܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܓܘܪܐ ܕܐܢܝ ܩܛܝܠ̈ܐ ܠܐ ܝܗܘܘ ܚܒܝܛܐ ܓܘ ܫܓܘܫܝܐ، ܐܝܢܐ ܬܘܓܒܪܐ ܝܗܘܘ ܓܢܝܗܝ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܝܟ 12 ܓܢܬ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܘ ܩܛܝܠܐ ܓܘ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܦܝܫܬܐ ܩܪܝܬܐ ܣܘܘܪܐ، ܒܢܫܐ ܢܝܫܡ ܐܓܐ، ܓܘ ܩܠܥܐ ܕܒܕܪܝ ܩܘܪܒܐ ܠܕܗܘܟ. ܓܡܥ ܩܛܝܠܐ ܒܩܘܪ̈ܕܝܐ ܡܘܡܟܢ ܡܛܝ ܗܠ 50 ܓܢܬ̈ܐ. ܠܐܟܐ ܒܚܫܒܢ ܒܬ ܐܬܚ ܠܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܩܨܬ، ܘܚܪܬܐ ܒܩܪܚ ܩܬܘܟܘܢ ܡܢ ܦܬܐ ܕ160، ܠܐ، ܦܬܐ ܕ159. ܐܝܢܐ ܒܬ ܐܙܚ ܩܐ ܚܕ ܡܢ ܡܬܠ̈ܐ ܕܡܪܝ ܬܐܘܡܐ ܥܒܕܘ، ܩܪܚ ܠܗ ܩܐ ܫܘܚܠܦܐ ܕܚܝܠ. ܒܐܡܪܐ ܐܪܝܐ ܘܡܝܡܘܢ ܘܬܪܝ ܚܡܪ̈ܐ. ܗܝܘܢܐ ܡܣܟܢܐ. ܡܣܟܢܐ ܚܡܪܐ. ܐܪܝܐ ܡܠܟܐ ܒܚܕ ܡܢ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܥܐ ܠܗ ܕܝܠܦ ܪܘܫܡܐ ܘܩܢܘܢ̈ܐ. ܐܪܝܐ ܒܥܐ ܝܠܦ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ. ܚܢܐ ܡܠܟܐ ܕܗܝܘܢ̈ܐ ܝܠܗ. ܕܐܟܝ ܟܐ ܡܠܟܐ ܕܗܝܘܢ̈ܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܠܐ ܝܠܦ؟ ܠܬܓܒܘܪ ܨܦܝܝ ܟܠܗ ܗܝܘܢ̈ܐ، ܕܪܝܐ ܪܝܙܐ ܒܟܠܗ ܕܝܘܢ̈ܐ. ܗܝܓܗ ܦܪܝܫ ܠܝ ܝܘܡܐ ܘܥܕܢܐ، ܐܬܐ ܠܝ ܠܟܣܠܗ ܒܠܒܐ ܘܪܥܝܢܐ، ܪܥܝܐ ܚܕܝܬܐ ܒܐܗܐ ܦܘܩܕܢܐ، ܩܪܐ ܠܗ ܠܡܝܡܘܢ ܕܗܘܐ ܡܠܦܢܐ. ܦܗ، ܦܗ، ܦܗ. ܕܪܣ ܩܕܡܝܐ ܕܡܠܦܢܐ ܡܗܝܪܐ، ܐܗܐ ܗܘܐ ܠܗ ܝܐ ܡܠܟܐ ܚܩܝܪܐ، ܟܠ ܡܕܒܪܢܐ ܘܪܝܫܐ ܫܪܝܪܐ، ܒܚܘܒܐ ܕܓܢܐ ܠܐ ܗܘܐ ܛܡܝܪܐ، ܚܘܒܐ ܕܪܥܝܐ ܗܘܐ ܙܘܕܢܐ، ܡܚܘܒܐ ܕܓܢܘܟ ܡܒܝܢ ܦܘܠܚܢܐ، ܟܠ ܒܝܫܬܐ ܡܢ ܚܘܒܐ ܕܓܢܐ، ܟܢܒܝ ܟܬܝ ܐܝܟ ܡܝ̈ܐ ܡܥܝܢܐ، ܘܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܫܘܠܐ ܙܥܘܪܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܒܠܒܐ ܚܕ ܥܩܪܐ ܓܘܪܐ، ܚܘܒܐ ܕܓܢܐ ܚܘܒܐ ܝܠܗ ܟܘܪܐ، ܥܝܢܘ̈ܗ ܛܝܡ̈ܐ ܘܠܐ ܓܫܩ ܒܢܘܪܐ، ܒܣ ܬܘܪܨܐ ܗܪ ܠܙܡ ܠܗ، ܙܠܘܡܝܐ ܒܝܘܟ ܡܢܕܝ ܓܚܟܐ ܝܠܗ، ܗܝܟ ܠܐ ܡܒܝܢ ܘܗܝܟ ܠܐ ܚܙܐ ܠܗ، ܕܗܘܢܘܟ ܘܗܘܟܡܘܟ ܟܠܗ ܚܩܪܝ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܡܠܟܐ ܒܣ ܒܐܗܐ ܦܘܪܣܐ، ܠܬܪܘܝܗܝ ܢܘܩܙ̈ܐ ܡܝܠܝ ܛܘܦܣܐ، ܕܦܐܫ ܬܡܡ ܛܝܪܐ ܢܡܘܣܐ، ܒܐܗܐ ܫܘܠܐ ܠܐ ܗܘܐ ܬܪܣܐ. ܐܡܝܪܗ ܩܬܗ ܡܝܡܘܢ ܡܠܦܢܐ، ܕܝܠܝܬܐ ܝܠܗ ܢܨܒܬܐ ܒܟܝܢܐ، ܕܟܠ، ܝܥܢܝ ܕܝܠܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕ، ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܢܨܒܬܐ ܒܟܝܢܐ. ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ ܘܒܢܝܚܐ ܐܢܝܢܐ، ܟܐ ܚܫܒܝ ܓܢܝܗܝ ܘܟܐ ܡܣܠܝ ܠܟܠ ܐܚܪܢܐ. ܟܕ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܕܗܘܢܐ ܕܟܠܢ ܐܝܟ ܚܕ ܙܘܥܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܨܢܥܐ ܕܟܠ ܚܕ ܩܢܝܘܗ ܝܠܗ، ܕܡܚܙܐ ܚܝܠܗ ܕܡܥܒܪ ܫܘܠܗ. ܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ ܬܪܝ ܚܡܪ̈ܐ ܚܙܐ ܠܝ، ܗܩܘܝܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܐ ܒܪܚܫܐ ܒܐܘܪܚܐ ܘܗܡܙܡܬܝܗܝ ܫܡܥ ܠܝ، ܪܡܙܡܢܝܗܝ ܦܪܡܢ ܗܘܐ ܒܥܐ ܠܝ، ܘܢܬܐ ܕܒܩ ܠܝ ܘܒܠܐ ܡܘܣܡ ܠܝ، ܟܠ ܚܕ ܒܢܘܒܗ ܗܘܐ ܠܗ ܒܚܩܪܐ ܠܓܢܗ، ܘܠܚܒܪܗ ܗܘܐ ܠܗ ܒܫܦܪܐ، ܘܒܓܢܣܐ ܘܐܨܠܐ ܪܒܐ ܒܚܬܪܐ، ܘܚܕ ܩܐ ܐܚܪܢܐ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ. ܟܡܐ ܒܝܫܐ ܝܠܗ ܓܢܣܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܠܒܪܢܫܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܬܪܝ ܚܡܪ̈ܐ. ܐܡܪܐ ܟܡܐ ܣܟܠܐ ܝܠܗ، ܟܕ ܗܝܟ ܠܐ ܦܪܫܐ، ܠܟܠܢ ܟܐ ܡܣܠܝ، ܘܟܐ ܣܝܪ ܗܡܫܐ، ܐܢ ܓܘ ܓܚܟܐ ܘܐܢ ܙܐ ܓܘ ܦܠܫܐ. ܫܡܢ ܡܝܘܩܪܐ ܚܠܝܐ ܘܒܣܝܡܐ، ܝܥܢܝ ܚܡܪܐ ܫܡܗ ܡܝܘܩܪܐ ܝܠܗ، ܚܠܝܐ ܘܒܣܝܡܐ، ܕܠܐ ܢܚܦܬܐ ܟܐ ܥܒܕ ܠܗ ܫܚܝܡܐ. ܟܡܐ ܟܘܦܐ ܝܘܚ ܒܐܘ ܦܘܡܐ ܫܝܡܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܡܘܣܠܝܐ ܙܠܝܡܐ، ܟܠ ܒܘܕܠܐ ܒܫܡܢ ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܬ ܒܘܕܠܐ ܚܪܒܐ ܗܘܝ ܠܗ، ܒܐܬܝܐ ܩܘܪܒܐ. ܘܥܠ ܗܘ ܕܠܝܬ ܠܗ ܗܘܢܐ ܟܐ ܡܬܒܝ ܠܗ، ܩܐ ܟܠ ܣܟܠܐ ܫܘܡܗܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܩܒܘܠܐ ܝܠܗ. ܐܢܝ ܒܝܫܝ ܒܪܒܐ ܩܐ ܫܕܪܬܐ، ܠܩܠܐ ܕܝܢ ܓܚܟܐ ܘܗܡܙܡܬܐ، ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ ܒܫܡܐ ܙܪܙܪܬܐ، ܚܙܝ ܝܐ ܐܓܐ ܠܘܡܐ ܘܡܣܚܪܬܐ، ܟܐ ܚܫܒܝ ܓܢܝܗܝ ܡܢܢ ܙܘܕܐ ܝܢܐ، ܦܪܡܝ ܗܘܐ ܕܗܝܟ ܚܕ ܗܕܟܐ ܠܐ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܡܢܢ ܗܝ ܒܨܘܪܐ ܝܢܐ، ܒܐܝ ܗܡܙܡܬܐ ܐܝܟ ܙܪܙܘܪܐ ܝܢܐ، ܗܡܙܡܢܘܟ ܟܐ ܦܪܡܢܐ ܚܘܪܝ، ܐܘܦ ܐܬ ܠܐ ܫܟ ܟܐ ܦܪܡܬ ܠܗ ܚܒܪܝ. ܠܐܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܚܘܬܡܐ ܕܚܘܪܙܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܡܢ ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ ܦܛܪܘܣ، ܡܢܝ ܝܘܐܒ ܝܘܢܢ، ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܬܓܒܪܢܘܟܘܢ، ܗܠ ܬܦܩܚ ܡܢܕ